ଜୁହାର। ଅନଲାଇନ୍ କୁନୁଆରେ ଆମେ ସବୁବେଲେ ଚେଷ୍ଟା କରି ଆସିଛୁଁ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭାଷା, ସାହିତ୍ୟ, ସଂସ୍କୃତିର ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାରରେ ଯେନ୍ମାନେ କାମ କରୁଛନ୍, ସେମାନଙ୍କୁ ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାକେ ଆନବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଆଜି ସୌଭାଗ୍ୟରେ ଆମେ ଆସିକିରି ପହଞ୍ଚିଛୁ କଟକର ଶେଖ୍ ବଜାରକେ। ଆଉ ଇ ଶେଖ୍ ବଜାରରେ ରହୁଛନ୍ ଗୁରୁ ଗଙ୍ଗାଧର ଦାସ ଆଜ୍ଞା, ଯାହାଙ୍କୁ ପୂର୍ବ ଓଡ଼ିଶାରେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସଂସ୍କୃତିର ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାରରେ ସବୁଥିରୁ ବଡ଼ ନାଁ ବୋଲି କୁହାଯାଏସି। ଦୀର୍ଘ 20 ବର୍ଷରୁ ଅଧିକା ସମୟ ହେଇଗଲାନ, ସେ କଟକତି ରହିକରି ସମ୍ବଲପୁରୀ ନାଚ୍ ଇନୁର କଳାକାରମାନଙ୍କୁ ଶିଖେଇ ଆସୁଛନ୍ ଆଉ ସମ୍ବଲପୁରୀ ନାଚ୍କେ ଇ ଅଞ୍ଚଳର ଲୋକମାନଙ୍କୁ ବି ସେ ଚିହ୍ନେଇଛନ୍। ତେବେ ଅନଲାଇନ୍ କୁନୁଆର ନୂଆ ଗୁଟେ ଅଧ୍ୟାୟକେ ଆଜ୍ଞାକୁ ସ୍ୱାଗତ କର୍ମା। ଆଜ୍ଞା, ଜୁହାର। ଜୁହାର। ବହୁତ ସୌଭାଗ୍ୟର କଥା ଯେ ଆମେ ଆସିକିରି ଆଜି ଆପଣଙ୍କର ଘରକେ ପହଞ୍ଚିଛୁଁ। ଆଉ ଆପଣ 2001 ମସିହାନୁ କଟକତି ରହୁଛନ୍, ଆଉ କଟକତି ରହିକିରି ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶିଖଉଛନ୍ କଟକର ଝିଅମାନଙ୍କୁ। ତ ଇ ଯେନ୍ ଚିନ୍ତାଧାରା, କଟକରେ ଆସିକିରି ସମ୍ବଲପୁରୀ ନାଚ୍କେ ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର କରବାର୍, ଇଟା କେନ୍ତା ଚିନ୍ତା କଲେ? ମୁଇଁ ପହେଲା ମୋର୍ ଜନମ ମାଟି ସୋନପୁରର ଇଷ୍ଟଦେବୀ ମା ସୁରେଶ୍ୱରୀକେ ଜୁହାର କରୁଛେଁ। ତାର୍ ଉତାରୁ ମୋର୍ ଶିକ୍ଷାଭୂମି ସମ୍ବଲପୁର ମାଟିର୍ ଇଷ୍ଟଦେବୀ ମା ସମଲେଶ୍ୱରୀକେ ଜୁହାର କରୁଛେଁ। ତାର୍ ଉତାରୁ ମୋର୍ କର୍ମଭୂମି କଟକର ଇଷ୍ଟଦେବୀ ମା କଟକ ଚଣ୍ଡୀକେ ଜୁହାର କରୁଛେଁ। ତାହେରୁ ଯିମା ବିଷୟବସ୍ତୁକେ। ସମ୍ବଲପୁରୀ ଲୋକ୍ ସଙ୍ଗୀତ, ଲୋକଗୀତ ହଉ, ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାହିତ୍ୟ ହଉ, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭାଷା ହଉ, ତାର୍ ପ୍ରତି ମୋର୍ ଛୁଆବେଲୁ ଗୁଟେ ଆକର୍ଷଣ ରହିଥିଲା। ଆକର୍ଷଣ ରହିଥିଲା। ଆର୍ ସେଟା ମୋର୍ ଜନମ ମାଟିର ଆକର୍ଷଣ କୁହାଯାଇପାରେ କି ମୋର୍ ଶିକ୍ଷାଭୂମି ଆକର୍ଷଣ କୁହାଯାଇପାରେ, ସେଟା ଭିନ୍ନ କଥା ଏ। କିନ୍ତୁ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଆକର୍ଷଣରେ ଇଏ ହେଇକିରି ଯେନ୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସଙ୍ଗୀତର ନାଚ୍ ଦିଗ୍କେ ମୁଇଁ ଗ୍ରହଣ କଲି, ସେ ନାଚ୍ ଦିଗ୍ରେ ପହେଲା କରି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଯୁଡ଼ି ହେଲେ ମୋର୍ ଗୁଟେ ସାଙ୍ଗଟେ ରଞ୍ଜନ ସାହୁ ବୋଲିକିରି। ଆଉ ତାକୁ ମୁଇଁ ଭେଟିଥିଲି ଜିଏମ୍ କଲେଜରେ ପଢ଼୍ଲା ବେଲ୍କେ। ଆଉ ସେତେବେଲେ ଦୁହି ଜଣ ମିଶିକିରି ସେ ନାଚ୍ର ଟୁକେଲ୍ ଭୂମିକାତି ରଞ୍ଜନ ନାଚୁଥିଲେ ଆରୁ ପିଲା ଭୂମିକାତି ମୁଇଁ ନାଚୁଥିଲି। ଆଉ ଆମର୍ ହୀରାକୁଦ କଲୋନୀର ଗୁଟେ ଜୁନିୟର ପିଲାଟେ ଥିଲା, କୁଶ କଲେତ୍ ବୋଲିକିରି, ତାକେ ଶିଖେଇକିରି ଢୋଲ୍ ବଜେଇକିରି ଆମେ ପହେଲା ନାଚ୍ ଗୀତ୍ ଆରମ୍ଭ କଲୁ। କରିକିରି ତାପରେ 79 ମସିହାଥି ଦୁହି ଜଣେ ମିଶିକିରି ଆଉ ବହୁତ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କୁ ଧରିକିରି ସମ୍ବଲପୁରରେ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ର ପ୍ରତିଷ୍ଠା କଲୁ। ତାର୍ ମାଧ୍ୟମତି ଖାଲି କେବଳ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଲୋକ୍ ସଙ୍ଗୀତ ଉପରେ ଆଲୋଚନା ହେଲା, ପର୍ଯ୍ୟାଲୋଚନା ହେଲା, ସାଧନା ହେଲା ଆଉ ଚାଲଲା। ସମ୍ବଲପୁରୀ ନାଚ୍କେ ଆହୁରି କେତେ ସୁନ୍ଦର କରି ହେବା, ଆହୁରି କେତେ ଆକର୍ଷଣୀୟ ହେଇପାରବା, ତାର୍ ଉପରେ ଚିନ୍ତା କରିକିରି ଆମେ ବିଷୟବସ୍ତୁ ନିର୍ଦ୍ଧାରଣ କରୁଥିଲୁ, ଗୀତ୍ ଲେଖୁଥିଲୁ, ସାଧନା କରୁଥିଲୁ ଆଉ ତାକେ ପରିବେଷଣ କରୁଥିଲୁ। ଆରୁ ଆମର୍ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ର ଆରୁ ଗୁଟେ ବଡ଼୍ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଥିଲା, ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର୍ନେ ସବୁ ବର୍ଷ ନୂଆଖାଇ ଭେଟ୍ଘାଟ୍ ଦିନ ଗୁଟେ ନୂଆଖାଇ ପାଠ୍ ହୁଏ, କବିତାର ପାଠ୍ ହେସି, ଆଉ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ତାର୍ ଗୁଟେ ସାଂସ୍କୃତିକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ହେସି। ସେନୁ ସବୁ ବର୍ଷ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ ଭାଗ୍ ନେଇକିରି ଗୁଟେ ନୂଆ ନାଚ୍ଟେ ଦେଖାବା ଆର୍ ଗୁଟେ ନୂଆ ନାଚ୍ର ଗୀତ୍ର ଓପନିଂ ସଙ୍ଗ୍ ପରିବେଷଣ କରୁଥିଲା। ମାନେ ଯଦି କହବାକେ ଗଲେ, ଆପଣ ଯେନ୍ ଜିଏମ୍ କଲେଜରେ ପଢ଼ଲା ବେଲେ ଆପଣଙ୍କର ଭିତରେ ଯେନ୍ ସଂସ୍କୃତି ସମ୍ବଲପୁରୀ ଲୋକ୍ ନାଚ୍ର ଗୋଟେ ଥିଲା, ସେଟା ରଞ୍ଜନ ସାହୁଙ୍କୁ ଭେଟଲା ପରେ ଦୁଇ ଜଣ ମିଶିକରି ଗୋଟେ ଟିମ୍ ଆକାରେ ବାହାରିଲେ ଆଉ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ କଲେ। ଆମେ ଶୁନବାକେ ପାଇସୁଁ ଯେ ସେ ସମୟରେ ସମ୍ବଲପୁରରେ ବହୁତ କମ୍ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଥିଲା ଯେନ୍ମାନେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଲୋକନୃତ୍ୟକେ ନେଇକରି କାମ କରୁଥିଲେ, ସେ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ ଥିଲା। ଆଉ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ ଗୋଟେ ନୂଆ ନୂଆ ପରୀକ୍ଷା ନିରୀକ୍ଷା କରବାର ଗୋଟେ କେନ୍ଦ୍ର ବନି ଯାଇଥିଲା। ଆଜ୍ଞା ହଁ, ସେତ୍କି ବେଲେ ସମ୍ବଲପୁରରେ ଗୋଟେ ଆମେ ତାକେ ମଦର ଇନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ୍, ଗୋଟେ ମାତୃ ଅନୁଷ୍ଠାନ କହୁଥିଲୁ କଳା ପରିଷଦକେ। ସେନୁ ଆଉ ମୋର୍ ଗୁରୁ ବି ଅଛନ୍, ରଞ୍ଜିତ ନାଗ। ଆଉ ବହୁତ୍ ମାନଗଣ୍ୟ ବ୍ୟକ୍ତି, ବହୁତ୍ ତାମାନେ ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ ସଙ୍ଗୀତକାର, ଯେନ୍ଟାକି ଆମର୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଲୋକଗୀତ୍ର ବେତାଜ ବାଦଶାହ ଫକୀର ମୋହନ ପଟ୍ଟନାୟକ, ସେ ବି ସେଥିରେ ସଂଶ୍ଳିଷ୍ଟ ଥିଲେ। ମଝି ମଝିରେ ନରୋତ୍ତମ ସାହୁ ବି ଗୀତ୍ ଗାଉଥିଲେ, ଆର୍ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଅରୁଣ ସେଠ୍ ବି ଥିଲେ। ଏନ୍ତି ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ କଳାକାରମାନେ ସେ ପରିଷଦର କର୍ମକର୍ତ୍ତା ଆଉ କଳାକାର ହେଇକିରି ଥିଲେ। ସେଟା ହଉଛି ଗୁଟେ ସମ୍ବଲପୁରର ମଦର ଇନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ୍। ଆର୍ ତାର୍ ଭିତ୍ତିଭୂମିକେ ସ୍ୱର୍ଗତ ମୁରାରୀ ପ୍ରସାଦ ମିଶ୍ର ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରିକିରି ତାକୁ ଗୁଟେ ଉଚ୍ଚ ସ୍ତରକେ ନେଇଯାଇଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ଦୀର୍ଘ 50 ବର୍ଷ ହେଲା ଯୁଡ଼େ ନାଚ୍, ଗୁଟେ ଡାଲଖାଇ ବେଶର ଡାଲଖାଇ ପର୍ଯ୍ୟାୟଭୁକ୍ତ ନାଚ୍ମାନଙ୍କୁ ନେଇକିରି ଗୁଟେ ନାଚ୍ ହେଇଥିଲା, ଆଉ ଗୁଟେ କର୍ମାର ସେକେଣ୍ଡ ପାର୍ଟ ଯେନ୍ଟା ଦେଶୀ କର୍ମା କହଉଛେ, ତାକେ ନେଇକିରି ସେମାନେ ପରିବେଷଣ କରି ସେମାନେ ଆସୁଥିଲେ। ପାରମ୍ପରିକ ଢଙ୍ଗକେ ବେଶୀ ଯାଉଥିଲେ। ପାରମ୍ପରିକ ଢଙ୍ଗକେ ବେଶୀ ଯାଉଥିଲେ। ଆମେ ସେତାକେ ସାଙ୍ଗେ ଆହୁରି ତାମାନେ କେନ୍ତେ ଲୋକଙ୍କର ରୁଚି ବଢ଼ବା, ଆଗ୍ରହ ବଢ଼ବା, ଆଉ ଗୁଟେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ନାଚ୍ରେ ଗୁଟେ ନୂଆ ଆଗ୍ରହ ସୃଷ୍ଟି ହେବା। ପରୀକ୍ଷା ନିରୀକ୍ଷା ପାର୍ଟଟାକେ ଆପଣ ବେଶୀ ଟିକେ ସେ କରୁଥିଲେ। ହଁ, କରିକିରି। ତାର ପଛଆଡ଼େ ଗୋଟେ କାରଣ ବି ଯଦି କହ, ଆପଣମାନେ ଦୁଇ ଜଣ ୟଙ୍ଗ ଥିଲେ, ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ଗୋଟେ ନୂଆ କିଛି କରବାର ଜୋଶ ବି ଥିଲା, ସେଟାକେ କାରଣ କରାଯାଇପାରେ। ହଁ, ସେଥିରେ ପହଲା ପହଲା ତ ଆମକୁ ବହୁତ ଅସୁବିଧା ହେଲା, ଆଉ ଯେହେତୁ ଦୁହି ଜଣ ନାଚୁଥିଲୁ, ସେ ରଞ୍ଜନ ସାହୁ ଟୁକେଲ ହେଇକିରି ନାଚୁଥିଲେ, ମୁଇଁ ପିଲା ହେଇକିରି ନାଚୁଥିଲି, ବଜାବାର ଲୋକ୍ ଲାଗି ବହୁତ ଅସୁବିଧା ହଉଥିଲା, କିନ୍ତୁ ତାର ସତ୍ତ୍ୱେ ବି କଲୁ। ତାର୍ ପରେ ଯବାନ କ୍ଲବକେ ଆସିକିରି ପହଞ୍ଚିଲେ ଆମର୍ ସାନ ଭାଇ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ବାଗ। କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ବାଗ ଯେତେବେଲେ ପହଞ୍ଚିଲେ, କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ବାଗ ସେ କଳା ପରିଷଦର ତବଲା ବାଦ୍ୟର ଗୁଟେ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀ ଥିଲେ। ସେ ରଞ୍ଜିତ ଆଜ୍ଞାଙ୍କନୁ ତବଲା ଶିଖୁଥିଲେ। ସେ ଆସିକିରି ଯବାନ କ୍ଲବରେ ଯେତେବେଲେ ପହଞ୍ଚିଲେ, ସେ ସିଧା ସମ୍ବଲପୁରୀ ନାଚ୍ ବିଭାଗକେ ଆବୋରି ବସଲେ। ଆଉ ରଞ୍ଜନ ନାଚ୍ ଛାଡ଼ି ଦେଇକିରି ସେ ବାଦ୍ୟକେ ଗଲେ, ଆଉ କୃଷ୍ଣ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଏଥର ନାଚି ବସଲେ। ଆଜ୍ଞା। ବୋଲେ ସେ ପିରିୟଡ଼ରେ ଯେନ୍ ପରୀକ୍ଷା ନିରୀକ୍ଷାର ଗୁଟେ ଗୀତ୍ ଆମେ ଶୁନିଥିଲୁଁ ସମ୍ବଲପୁର ଆକାଶବାଣୀରେ, ସେଟା ବୋଧହୁଏ ପାର୍ବତୀ ଜେନା ଗାଇଥିଲେ, ମୁଇଁ ତ ନବ ଛଇଲିରେ ଆନିଛେ ବିକି ପୁତୁଲି। ସେ ଗୀତ୍ରୁ ଗୁଟେ ବିଷୟବସ୍ତୁକେ ସଂଗ୍ରହ କରିକିରି ଆମେ ଗୁଟେ ପୁତଲି ବାଲି ବୋଲିକିରି ଗୁଟେ ନୃତ୍ୟ ସଂରଚନା କଲୁଁ। ଆଉ ସେ ପୁତଲି ବାଲି ଡ୍ୟାନ୍ସରେ ପୁତଲି ବାଲି ହିରୋଇନ୍ ହେଲେ କୃଷ୍ଣ, ଆର୍ ମୁଇଁ ପୁତଲି ବାଲିର ହିରୋ ହେଇକିରି ସେଟାକେ ଆମେ ପରିବେଷଣ କଲୁଁ। ଦୂରଦର୍ଶନରେ। ଦୂରଦର୍ଶନରେ। ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ ପିରିୟଡ଼ର କଥା କହୁଛେଁ, ସେତେବେଲେ ରାମାନନ୍ଦ ସାଗରଙ୍କର ରାମାୟଣ ଧାରାବାହିକ ଜୋରସୋର ଚାଲିଥିଲା। ଆଉ ରବିବାର ଦିନ ମାନକେ ସେ ରାମାୟଣ ସିରିଏଲ୍ ଦିଏ, ଆର୍ ମଝିରେ ଗୁଟେ ଇଣ୍ଟରଭେଲ୍ ହୁଏ, ସେ ଇଣ୍ଟରଭେଲ୍ ବେଲକେ ଠିକ୍ ଦୂରଦର୍ଶନ ସେ ପୁତଲି ବାଲି ଡ୍ୟାନ୍ସକେ ଦେଖଉଥିଲା। ବହୁତ ଲୋକପ୍ରିୟ ବି ହେଇପାରିଥିଲା ସେ ସମୟ। ବହୁତ ଲୋକପ୍ରିୟ ହେଇଥିଲା। ପୁତଲି ବାଲିର ଗୁଟେ ଚର୍ଚ୍ଚା ହେଇଥିଲା। ଆଉ ସେଟାକେ ପହଲା କରିକିରି ଆମେ ଯେତେବେଲେ ସଂରଚନା କଲୁଁ, ସେଟାକେ ପହଲା ଆରମ୍ଭ କଲୁଁ ଆମେ ସେଇ ନୂଆଖାଇ ଭେଟଘାଟ ସମଲେଇ ମନ୍ଦିରର ଷ୍ଟେଜ୍‌ନୁ। ଆଜ୍ଞା। ସମଲେଇଙ୍କୁ ଭେଟି ଦେଇକିରି। ଇତାର ପରେ ଆପଣ ଗୁଟେ ଅଶୋକା ଟକିଜରେ ଗୁଟେ ବଡ଼ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ କରିଥିଲେ, ସ୍ପନ୍ସର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ, ଯେନ୍ ଟିକେଟେଡ୍ ଶୋ ହେଇଥିଲା। ସେଟା ବି ବହୁତ ଲୋକପ୍ରିୟ ହେଇଥିଲା ଆଉ ନୂଆ ନୂଆ ଢଙ୍ଗର କିଛି ସମ୍ବଲପୁରୀ ସେ ଜାଗାରେ କରାହେଇଥିଲା, ବିଶେଷ କରି ଯେନ୍ ନାଟ୍ୟ ଟାଇପର ଗୁଟେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ସେନୁ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ। ହଁ, ସେଟା ହେଲା କି କଳା ପରିଷଦ ହଉ, ଯବାନ କ୍ଲବ୍ ହଉ, ହଁ, କଳା କେନ୍ଦ୍ର ହଉ, କି ସେ ଆର ତ ଛତ୍ରିଆ ଥିଲେ, ଚିତ୍ତ ବେହେରା ଥିଲେ, ସେ ଲୋକ ସଙ୍ଗୀତ ପରିଷଦ ହଉ, ଏନ୍ତି କେତେ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଥିଲା, ଯେନ୍ ମାନେ ଧାରାବାହିକ, ତାମାନେ ଆମର ଯେନ୍ ଟ୍ରେଡିସନାଲ୍ ନାଚ ଉପରେ ସବୁ ଯାଉଥିଲେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ତାମାନେ ସମ୍ବଲପୁରୀର ଗୁଟେ ନୃତ୍ୟ ନାଟିକା ପରିକଳ୍ପନା କେହି ନାଇଁ କରିଥାଇ। ହେଟା ପହଲା କରିକିରି ରଞ୍ଜନ ଆଉ ମୁଇଁ ମିଶିକିରି ତାକେ ଗୁଟେ ପରିକଳ୍ପନା କଲୁଁ, ତାର୍ ଗୁଟେ ସ୍କେଲିଟନ୍ ବନାଲୁଁ, ତାପରେ ମା ସମଲେଇର ଦୟାରୁ, ମା ସରସ୍ୱତୀଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦନୁ ତାର୍ ଉପରେ ମୁଇଁ ସେ ଗୀତର ମାନଙ୍କର ସଂରଚନା କଲି, ଆଉ ତାକେ ନେଇକିରି ଆମେ ସେ ନୃତ୍ୟ ନାଟିକାକେ ପ୍ରାୟ ଘଣ୍ଟେ ବାଗି ହେବା, ସେକେ ସଂରଚନା କଲୁଁ। ବହୁତ କଳାକାର ସେଥିରେ ଯୋଗ ଦେଇଥିଲେ, ଇଏ କୃଷ୍ଣ ବି ଥିଲେ ସେତେବେଲେ, ଆଉ କଳାକାରମାନେ ବି। ହଁ, ସେଟା ଗୁଟେ ବଡ଼, ତାମାନେ ଯବାନ କ୍ଲବର ଗୁଟେ ବଡ଼ ଇତିହାସ ଏ। ସେ ତାମାନେ ନୃତ୍ୟ ନାଟିକାଟା, ସେତେବେଲେ ଆମେ ତାକେ ରାସଲୀଳା ଦେଇଥିଲୁଁ ତାର୍ ନାଁ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ସେ ନାଁଟା ହେଲା ଯୁଗଲ ମିଲନ। ସେଥିରେ ଯେନ୍ ସଙ୍ଗୀତ ସଂଯୋଜନା ହେଲା, ସେ ସଙ୍ଗୀତ ସଂଯୋଜନା ଲାଗି ଆମେ ରଞ୍ଜନ, ମୁଇଁ ଆଉ ଗୁଟେ ଆମେ ମୁନୁ ଦାଦା ବୋଲି ଡାକୁଁ, ନରେନ୍ଦ୍ର ଷଡ଼ଙ୍ଗୀ ବୋଲିକିରି ଆମର୍ ସାକ୍ଷୀପଡ଼ାର, ତାଙ୍କୁ ମିଶିକିରି ଦୁଇ ତିନି ଜଣ ମିଶିକିରି ବଲାଙ୍ଗୀର ଯାଇଥିଲୁ। ଶଙ୍କର ଦାଦା, ରାଜୁ ଦାଦା। ଶଙ୍କର ଦାଦା ବୋଲେ ଶଙ୍କର ପ୍ରଧାନ ଆଉ ରାଜୁ ଦାଦା ବୋଲେ ସରୋଜ ନନ୍ଦ। ଇ ଦୁହି ଜଣଙ୍କୁ ନିମନ୍ତ୍ରଣ କରବାର୍ ଲାଗି ତାକୁ ନିଉତା ଦେଇକିରି, ମନେଇ ବୁଝେଇକିରି ତାକୁ ଧରିକିରି ଆଇଥିଲୁ। ସେ ଦୁହି ଜଣ ତାମାନେ ୱେଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ମ୍ୟୁଜିକ୍‌ର ଗୁଟେ ଗୁଟେ ମହାରଥୀ ଆନ୍। ସମ୍ବଲପୁରୀ ସଙ୍ଗୀତକେ ସେତେ ଗୁରୁତ୍ୱ ନାଇଁ ଦେଉଥାଇ ସେ ଟାଇମ୍ ଥି, ସେମାନେ ତାମାନେ ୱେଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ମ୍ୟୁଜିକ୍‌କେ ଯେତେ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦଉଥିଲେ। କାହିଁଲାଗି ଶଙ୍କର ପ୍ରଧାନ ଗୋଟେ ସ୍ପେନିଶ ଗିଟାରିଷ୍ଟ କଳାକାର ହିସାବରେ ତାମାନେ ଓଡ଼ିଶାର ସେକେଣ୍ଡ ବେଷ୍ଟ। ଫାଷ୍ଟ ତ ନୁହେଁ, ଫାଷ୍ଟ ଇନର୍ ଗୁଟେ ମୁସଲମାନ କଳାକାରଟେ ଅଛନ୍ କଟକର, ସ୍ପେନିଶ ଗିଟାରିଷ୍ଟ ମୁବାରକ ବୋଲିକିରି। ମୁବାରକ। ଇଏ ହଉଛନ୍ ସେକେଣ୍ଡ ବେଷ୍ଟ ଓଡ଼ିଶାର ସ୍ପେନିଶ ଗିଟାରିଷ୍ଟ। ଆଉ ସରୋଜ ନନ୍ଦ ବୋଲେ ରାଜୁ ଦା। ରାଜୁ ଦା ତ ଏକୋର୍ଡିୟନର ଗୁଟେ ମାଷ୍ଟର ହେଇଯାଇଥିଲେ। ସେ ବି ତାମାନେ ଗୁଟେ ସେକେଣ୍ଡ ବେଷ୍ଟ ଏକୋର୍ଡିୟନ ମାଷ୍ଟର ଥିଲେ। ଇନୁ ଗୁଟେ କଟକରେ ଥିଲା, ସେ ଜୋହର ଖାଁ କି କାଣା ବୋଲସନ୍ ମୋର୍, ହଁ, ସେ ତାମାନେ ବେଷ୍ଟ ଏକୋର୍ଡିୟନ ମାଷ୍ଟର ଥିଲା, ଏକୋର୍ଡିୟନ ବଜଉଥିଲା। ତାର୍ ଉତାରୁ ରାଜୁ ଦା। ସେମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ମନେଇ ବୁଝେଇକିରି ଧରିକିରି ଆଇଲୁ। ଆସିକିରି ସେ ନୃତ୍ୟ ନାଟିକାଟା, ଯେନ୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ନୃତ୍ୟ ନାଟିକାଟାକେ ରେଡ଼ି କରିକିରି ସେଟାକେ ଅଶୋକା ଟକିଜ୍ ଭଡ଼ା ଦେଇକିରି ଅଶୋକା ଟକିଜରେ ଗୋଟେ ଟିକେଟେଡ୍ ଶୋ ହେଇଥିଲା, ଯେନ୍ଟାକି 100% ସଫଲ ହେଇଥିଲା। ସଫଲ ହେଇଥିଲା। ଆଜ୍ଞା, ସମ୍ବଲପୁରୀରେ ନୂଆ ନୂଆ ଗବେଷଣା କରିକିରି ନୂଆ ନୂଆ ଜିନିଷ କରବାର୍ ଚେଷ୍ଟା କଲେ। ସେତେବେଲେ ପ୍ରାୟତଃ ପିଲାମାନେ ଯେନ୍ ଝିଅ ବାହାରିକିରି ଆପଣମାନେ କରୁଥିଲେ, ଝିଅମାନେ ପ୍ରକୃତରେ ଡ୍ୟାନ୍ସ ନାଇଁ କରୁଥେ। ଆପଣ ବି ନିଜେ କହୁଛନ୍ ଯେ ଝିଅ ମାନେ ବେଶରେ ଅଭିନୟ କରିଛନ୍, ଦୂରଦର୍ଶନରେ ବି ଝିଅ ବାହାରିକିରି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ କରିଛନ୍। ତ ଝିଅମାନଙ୍କର ପ୍ରବେଶ କେନ୍ତା ଆରମ୍ଭ ହେଲା ସେତେବେଲେ? ହଁ, ସେତେବେଲେ ଯେତେବେଲେ ଆମେ ତାମାନେ ରଞ୍ଜନ ଟୁକେଲ ହେଇକିରି ନାଚୁଥିଲେ, କୃଷ୍ଣ ଟୁକେଲ ହେଇକିରି ନାଚୁଥିଲେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ, ତାମାନେ ଆରୁ ଗୁଟେ ଅଛନ୍ ଆମର୍ କାଳିଚରଣ ପାଣିଗ୍ରାହୀ, କାଲି ଦାଦା ବି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଟୁକେଲ ହେଇକିରି ନାଚିଛନ୍। ଆଉ ଗୁଟେ ବୁଲୁ ଦାଦା ବୋଲସନ୍, ତାକର୍ ଭଲ୍ ନାଁ ହଉଛେ ନରେନ୍ଦ୍ର ରଣା, ସାକ୍ଷୀପଡ଼ାର। ସେ ଅଶୋକା ଟକିଜ୍ର ସେକେଣ୍ଡ କ୍ଲାସ୍ରେ ଟିକଟ୍ ଦେଖେଇକିରି ସିଟ୍ରେ ବସଉଥିଲେ, ସେଥିର୍ନୁ କାମ୍ କରୁଥିଲେ ସେ। ତାପରେ ଏନ୍ତି ତାମାନେ ପିଲାମାନେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଟୁକେଲ ହେଇକିରି ବହୁତ ନାଚୁଥିଲେ। ଯେତେବେଲେ ଆମର୍ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ର ଟିକେ ନାଁ କଲା ଆର୍ ଭଲ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ କଲା, ଆରୁ ସମ୍ବଲପୁରୀ, ପିଓରଲି ସମ୍ବଲପୁରୀ ନାଚ୍ ଗୀତ୍ ସଙ୍ଗୀତ୍କେ ବେସ୍ କରିକିରି ଚାଲ୍ଲା, ତାର୍ ଗୁଟେ ଟିକେ ଟିକେ ଉତ୍ଥାନ ହେଲା, ନାଁ ହେଲା, ବୋଲେ ଝିଅମାନଙ୍କର ଗୁଟେ ଆକର୍ଷଣ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ ପ୍ରତି ବଢ଼୍ଲା, ଆଉ ଝିଅମାନଙ୍କର ଗାର୍ଡିଆନ୍ ମାନଙ୍କର ଗୁଟେ ବିଶ୍ୱାସ ଆସ୍ଲା ଆମର୍ ପ୍ରତି। ବୋଲେ ହେଇ ସାକ୍ଷୀପଡ଼ାନୁ ନ ବହୁତ ପିଲା, ବହୁତ ଟୁକେଲମାନେ ଆସିକିରି ଜଏନ୍ କଲେ। ତାପରେ ଝିଅମାନଙ୍କର ଗୁଟେ ଗ୍ରୁପ୍ ବଢ଼୍ଲା। ତାପରେ ଗ୍ରୁପ୍ ବଢ଼୍ଲା ବୋଲେ ତାପରେ ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ଝିଅମାନେ ଗ୍ରୁପ୍ ଏଣ୍ଟ୍ରି କଲେ, ଆମେ ବି ତାମାନେ ଝିଅମାନଙ୍କୁ ନେଇକିରି। ପହେଲା କିଏ ଥିଲେ ଆପଣଙ୍କ ଟିମ୍ରେ, ପହେଲା ଝିଅ ଯେ ଆସିକିରି ଡ୍ୟାନ୍ସ କରିଥିଲେ? ବ୍ରୁକ୍ସ ହିଲ୍ ସ୍କୁଲର ଗୁଟେ ରୁମ୍ରେ ସେ ମାଷ୍ଟରମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ, ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି ସାଙ୍ଗେ କଥା ଲାଗିକିରି ସେନେ ଆମେ ଶିଖୁଥିଲୁ, ସେନୁ ସାଧନା କରୁଥିଲୁ। ସେ ସ୍କୁଲର ପଛାଡ଼େ ଗୁଟେ ଝିଅଟେ ଥିଲା, ନିବିଦା ବୋଲିକିରି, ସାକ୍ଷୀପଡ଼ାର ଗୁଟେ ସୁନନ୍ଦା ବୋଲିକିରି, ଏନ୍ତି ବହୁତ ସଂଖ୍ୟାରେ ଆସିକିରି ସାମିଲ ହେଇଥିଲା ଆସିକିରି। ଆଉ ସବୁବେଳେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଥିଲୁ ଯେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ନୂଆଖାଇ ଭେଟଘାଟତି ସମଲେଇ ମନ୍ଦିରର ରଙ୍ଗମଞ୍ଚରେ ଆମେ ଗୁଟେ ନୂଆ ନାଚଟେ ପରିବେଷଣ କରମୁ ଆର୍ ନୂଆ ଗୀତଟେ ପରିବେଷଣ କରମୁ। ନିଜେ ଗୀତ ବି ଆପଣ ସେତେବେଳେ ଲେଖୁଥିଲେ? ଯେନ୍ କମ୍ପୋଜିସନ୍ ମାନେ ହୁଏ, ଗୀତ ବି ଆପଣ ନିଜେ ଲେଖନ୍ ସେତେବେଳେ? ହଁ, ସେତେବେଳେ ମୋର ତ ସେ ଗୀତ ଲେଖା ପ୍ରତି ତାମାନେ ପଢ଼ଲା ବେଲୁ ଗୁଟେ ଆକର୍ଷଣ ଥିଲା, ଆଗ୍ରହ ଥିଲା। ଆଉ ଏଇଟା ଗୁଟେ ତାମାନେ ଯେତେବେଳେ ଗୁଟେ ଅନୁଷ୍ଠାନ ହେଇଗଲା, ଗୁଟେ ମୌକା ମିଲଲା। ଆମର ଯବାନ କ୍ଲବ୍ର ସବୁ କଳାକାରମାନେ ମୋତେ ବି ଉତ୍ସାହିତ କଲେ। ବୋଲେ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ରେ ଯେତେ ପ୍ରକାର ନାଚ୍ ଗୀତ୍ ହୁଏ, ସବୁ ନାଚ୍ ଗୀତ୍ର ଗୀତ୍ମାନେ ମୁଇଁ ଲେଖୁଥିଲି। ଆଉ ଲେଖି କରିକିରି ବିଭିନ୍ନ ସମୟରେ ବିଭିନ୍ନ, ସବୁ କଳାକାରମାନେ ତାକେ ସ୍ୱର ସଂଯୋଜନା କରିକିରି ସେଟାକେ ଆମେ ପରିବେଷଣ କରୁଥିଲୁ। ଆଜ୍ଞା। ଇନୁ ଆଉ ଗୁଟେ କଥା ବି କହେବି, ଆପଣ ଆଉ ରଞ୍ଜନ ଆଜ୍ଞା ପହେଲା ମିଶିକିରି ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ। କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ବାଗ, ସେ ଆସିକି ସାମିଲ ହେଲେ। କିନ୍ତୁ ସେ ପହେଲା ସମ୍ବଲପୁରୀ ନାଚୁଥିଲେ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଏବେ ତାଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଜାଣସୁଁ, ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଢୋଲ ବାଦକ ହିସାବେ, ବାଦ୍ୟକାର ହିସାବେ ତାଙ୍କର ପରିଚୟ ସବୁଥିରୁ ବେଶୀ, ଯଦିଓ ସେ ଗୁରୁ ହିସାବେ ବି ଅଛନ୍। ତ ସେ କେନ୍ତିକରି ଫେର୍ ବାଦ୍ୟକେ ପହଞ୍ଚିଲେ? ହଁ, ଯେତେବେଲେ ଆମେ ଦୁହି ଜଣ, ରଞ୍ଜନ ମୁଇଁ ନାଚୁଥିଲୁ ପିଲା ଟୁକେଲ୍ ହେଇକିରି, ଆମକୁ ଗୁଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହଉଥିଲା ସବୁବେଲେ ବଜାବାର୍ ଲାଗି। ସେ ଗୁଟେ ପିଲାଟେ ଯେନ୍ କହୁଥିଲି କୋଷ କଲେତ୍ ବୋଲିକିରି, ତାର୍ ଡାକ୍ ନାଁ ହଉଛେ ମେଚୋ। ସେଟାକେ ଆନିକିରି ବଡ଼ା କଷ୍ଟେ ତାଙ୍କ ଘରେ ବି ଠକି ଠୁକାକିରି ଆନିକିରି ଆମେ କାମ୍ ଚଲଉଥିଲୁ। ତ କୃଷ୍ଣ ଆସିକିରି ଜଏନ୍ କଲେ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ରେ। ସେ ଯେତେବେଲେ ନାଚ୍ବାକେ ଗଲେ, ବୋଲେ ରଞ୍ଜନ ତାମାନେ ବାଦ୍ୟ, ଲୋକବାଦ୍ୟ ଆଡ଼କେ, ତାମାନେ ଢୋଲ୍ ଆଡ଼କେ ଡାଇଭର୍ଟ ହେଇଗଲେ, ଆର୍ ଢୋଲ୍ ବଜେଇ ବସଲେ। ଢୋଲ୍ ବଜେଇ ବସଲା ଉତାରୁ ଢୋଲ୍ର ଯେତେ ସବୁ ପାର୍ମାନଙ୍କୁ ସେ ଆୟତ୍ତ କରି ବସଲେ। ବୋଲେ ସେ ଢୋଲ୍ ଉପରେ ହିଁ ତାମାନେ ଗୁଟେ, ସବୁ ଜ୍ଞାନ ବହୁତ ଆହରଣ କରି ବସଲେ। ବୋଲେ ସବୁଥିର୍ ଗୁଟେ ତ ତାମାନେ, ଉତ୍ଥାନ ପତନ ରହୁଛେ କି ନି? ଯବାନ କ୍ଲବ୍ର ଯେନ୍ ସକ୍ସେସ୍ ହେଲା ଟିକେଟେଡ୍ ଶୋ ଉତାରୁ 85 ମସିହାତି, ସେତେବେଲେ ଆମର୍ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ର ଗୁଟେ ଖରାପ ପରିସ୍ଥିତି ହେଲା। ସେ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ନୁ ରଞ୍ଜନ କାଁ ହେଲେ, ଭାଗ ହେଇଗଲେ। ଭାଗ ହେଇଗଲେ ଯେତେବେଲେ, ସେତେବେଲେ ଝିଅମାନଙ୍କର ଏଣ୍ଟ୍ରି ଯବାନ କ୍ଲବ୍କେ ହେଇସାରିଥିଲାନ। ବୋଲେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଆଉ ରଞ୍ଜନ ସାଙ୍ଗେ ମିଶିକିରି ଯେନ୍ କୃଷ୍ଣ ଥିଲେ, ସେ ତ ପ୍ରକୃତରେ ରଞ୍ଜିତ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର୍ନୁ ତବଲା ଶିଖୁଥିଲେ, ତାଙ୍କର ତାମାନେ ବାଦ୍ୟର ଜ୍ଞାନ ବହୁତ ଥିଲା। ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ନାଚଲେ ବୋଲେ ବି ତ ନାଚର ତାମାନେ ବାଦ୍ୟର ଜ୍ଞାନ ପଲେଇ ଆଇବା ନା, ଢୋଲ ବାଦ୍ୟ। ବୋଲେ ସେ ତାରୁ ସେ ଢୋଲ ବଜାବାର ତାମାନେ ବାଦ୍ୟକେ ସେ ଜମ୍ପ କରିଗଲେ। ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଟୋଟାଲ ଦାୟିତ୍ୱ ତାକର୍ ଉପରେ ପଡ଼ଲା। ବୋଲେ ତାକର୍ ଗବେଷଣା କାର୍ଯ୍ୟ ଫେର୍ ଆରମ୍ଭ ହେଲା। ସେ କେତେ କେତେ ଯେହେତୁ ତବଲା ହାତେ ଆଉ ଗୁଟେ ସବୁ ପ୍ରକାର ତାମାନେ ଢୋଲ ହଉ, ମାନ୍ଦଲ ହଉ, ମର୍ଦଲ ହଉ, ସବୁ ପ୍ରକାର ଜିନିଷ୍ ବଜେଇକରି ସେ ଆଉ ନୂଆ ନୂଆ ଜିନିଷ୍ ବି କଲେକ୍ସନ୍ କରିକିରି ବଜେଇ ବସଲେ। ଆଉ ସେ ଗୋଟେ ବଡ଼୍ ତାମାନେ ଗୁଟେ ନୃତ୍ୟଶିଳ୍ପୀନୁ, ତାମାନେ ନୃତ୍ୟ ନିର୍ଦ୍ଦେଶକନୁ ସେ ଗୁଟେ ବଡ଼୍ ଉଚ୍ଚକୋଟୀର ବାଦ୍ୟଶିଳ୍ପୀ ହେଇଗଲେ। ସମ୍ବଲପୁରରେ ଯେତେବେଲେ ଆପଣଙ୍କର ବହୁତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ହେଲା, ସଫଳ ହେଲା, ଫିର୍ କେନ୍ତା ଚିନ୍ତା କଲେ ଯେ ସମ୍ବଲପୁର ଛାଡ଼ିକିରି କଟକକେ ଆସବେ? ଯବାନ କ୍ଲବ୍ ଏତେ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେଇକିରି ଏତ୍କି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କଲା ପରେ କଟକ କେନ୍ତା କରି ଆସଲେ? ସେଟା ତ ବି ଗୁଟେ ବହୁତ ବଡ଼ ଇତିହାସ କଥା ହେ, କିନ୍ତୁ ଯବାନ କ୍ଲବ୍ ଯେତେବେଲେ ଚାଲିଥିଲା, ସେତେବେଲେ ଆଉ ଗୁଟେ ଟର୍ନିଂ ପଏଣ୍ଟ ଯେନ୍ ଆଏଲା ଆମର୍, ତାମାନେ ଗୁଟେ ବ୍ରେକ୍ ହେଇଗଲା। ରଞ୍ଜନ ଆମର୍ନୁ ଅଲଗା ହେଇଗଲେ। ରଞ୍ଜନ ଅଲଗା ହେଇକିରି ପଲାଲେ, ଆମେ ବ୍ରେକ୍ ହେଇଗଲୁ। ବ୍ରେକ୍ ହେଇକିରି ଫେର୍ ତାମାନେ ସର୍ଭାଇଭ୍ କଲୁ। ତାପରେ କୃଷ୍ଣ ସବୁ ବାଦ୍ୟ ବିଭାଗଟା ସମ୍ଭାଲଲେ, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ମିଶିକିରି ନୃତ୍ୟ ନିର୍ଦ୍ଦେଶନା ବି ରେ ସହଯୋଗ କଲେ। ବୋଲେ ସେତେବେଲେ ଆମର୍ ତାମାନେ ଝିଅମାନେ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରିକିରି ଆମେ ଗ୍ରୁପ୍ ଡ୍ୟାନ୍ସ କରୁଥିଲୁ, କିନ୍ତୁ ଡୁଏଟ୍ ଡ୍ୟାନ୍ସ ମାନେ ଆରୁ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଯେନ୍ କୃଷ୍ଣ ଝିଅ ହେଇକିରି ନାଚୁଥିଲେ, କି ଆରମ୍ଭନୁ ରଞ୍ଜନ ଝିଅ ହେଇକିରି ନାଚୁଥିଲେ, କି କାଲି ଦାଦା ଝିଅ ହେଇକିରି ନାଚୁଥିଲେ, କି ବୁଲୁ ଦାଦା ଝିଅ ହେଇକିରି ନାଚୁଥିଲେ, ସେ ତାମାନେ ଡୁଏଟ୍ ଡ୍ୟାନ୍ସର ଇଟା ପରମ୍ପରାଟା ଖତମ୍ ହେଇଗଲା। ଖତମ୍ ହେଇଗଲା। ସେତ୍କି ବେଲେ ମୁଇଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେମି, ଆମର୍ ସାକ୍ଷୀପଡ଼ାର ଗୁଟେ ବହେନ୍ଟେ ଅଛନ୍, ଅଞ୍ଜଳି ମେହେର। ସେ ଡ୍ରାମା ଡୁମି କରୁଥିଲେ ସେତେବେଲେ, ୱାନ୍ ଏକ୍ଟ ପ୍ଲେ ମାନଙ୍କୁ ବି କରୁଥିଲେ। ଅଞ୍ଜଳି ଆସିକିରି କହେଲେ, "ଦାଦା, ମୁଇଁ ଇଥର ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ନୂଆଖାଇ ଭେଟ୍ଘାଟ୍ରେ କବିତାଟେ ବି ପଢ଼୍ମି, ମୋର୍ ଲାଗି କବିତାଟେ ବି ଲେଖିଦେବ, ଆରୁ ଇଥର ମୁଇଁ ନାଚ୍ମି ବି।" ପହେଲା ଡୁଏଟ୍ ଡ୍ୟାନ୍ସରେ ଟୁକେଲ୍ ହେଇକିରି ନାଚ୍ବାର୍, ଟୁକେଲ୍ ଟୁକେଲ୍ ହେଇକିରି ନାଚ୍ବାର୍ ପରମ୍ପରାକେ ସୃଷ୍ଟି କଲେ ସେ ଅଞ୍ଜଳି ମେହେର, ମୋର୍ ବହେନ୍। ସେ ମୋର୍ ଗୁଟେ ସାଙ୍ଗ, ଆମର୍ ସଙ୍ଗୀତ ଦୁନିଆର ବଡ଼୍ ସେ ଷ୍ଟାର୍ କୁହାଯିବା, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗଟେ ଅଛନ୍ ନବ ମହତ୍ତମ। ସେ ନବ ମହତ୍ତମର ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଧର୍ମପତ୍ନୀ ହେଇକିରି ଅଛନ୍। ହେଁ, ସେ ସଙ୍ଗୀତକେ, ଇଏ ସଙ୍ଗୀତ ସାଙ୍ଗେ ଜଡ଼ିତ ଆଉ ଡ୍ରାମା ଆଉ ସେମାନେ ତାକର୍ ଚାଲିଛେ। ଚାଲିଛେ। ତାପରେ ଆପଣ ଇଏନ୍ କଟକ ଆଇବାର କଥା, କେନ୍ତାକିରି? କଟକ ଆଇବାର କଥା କାଣା ହେଲା, ତାପରେ ଫେର୍ ବିଭିନ୍ନ ପରିସ୍ଥିତିରେ ବିଭିନ୍ନ, ତାମାନେ ସବୁ ଖରାପ ସମୟରେ ଗତି କରିକିରି ଯବାନ କ୍ଲବର ସ୍ଥିତି ଟିକେ ସୁଧୁରିଥିଲା। ହଁ, ସୁଧୁରିକିରି ଫେର୍ ଆସିଥିଲା, ଫେର୍ ଗଡ଼ବଡ଼ ହେଲା। ଏନ୍ତି ଦେଖବାକେ ଗଲେ ଯବାନ କ୍ଲବ୍କେ ଯେନ୍ ମାନେ ଆସିଛନ୍, ସେମାନେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଷ୍ଟାର୍ ହେଇକିରି ଯାଇଛନ୍। ଇହାଚିନି ସମସ୍ତେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ତାମାନେ ଗୁରୁ ହେଇଯାଇଛନ୍। ସମସ୍ତେ। ଗୁଟେ ପିଲାଟେ ଗୀତ୍ ଗାଉଥିଲା କିଶୋର ବାଘ ବୋଲିକିରି, ହେଇ ଗୁନଗୁଟି ପଡ଼ାର, ସେ ଗୁଟେ ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଡାଇରେକ୍ଟର ଇଏ ହେଇଗଲାନ। ହେଁ, ଦୁର୍ଗା ଦାସ ଗୁଟେ, ସେ ଗୁଟେ ଡ୍ୟାନ୍ସ ଡାଇରେକ୍ଟର। ଏନ୍ତି ତାମାନେ ବଡ଼ ବଡ଼ ସବୁ ଯେନ୍, ହଁ, ନିଜେ ଡାଇରେକ୍ଟର ହେଇଗଲେ, ରଞ୍ଜନ ଆଜ୍ଞା ସିଆଡ଼େ ତାଙ୍କର ନିଜର କଲେ, କାଲିଚରଣ ପାଣିଗ୍ରାହୀ ବିଶିଷ୍ଟ ଗୀତକାର ହେଇକରି ବାହାରଲେ, ବହୁତ, ସରୋଜ ନନ୍ଦ, ମାନେ ଗୁଟେ ବହୁତ ସଂଖ୍ୟାରେ କଳାକାର ସୃଷ୍ଟି କରିପାରିଛେ ଯବାନ କ୍ଲବ୍। ହଁ, ବହୁତ କଳାକାର ଆସିକିରି ଜଏନ୍ କଲେ ଯବାନ କ୍ଲବରେ, ବହୁତ କଳାକାର ନାଁ କଲେ। ତାପରେ ଆଉ ଗୁଟେ ରେକର୍ଡ଼ କାଣା, ଯବାନ କ୍ଲବର ଯେତେ କଳାକାର ଥିଲେ, ଗୀତରେ ହଉ କି ବାଦ୍ୟରେ ହଉ କି ନୃତ୍ୟରେ ହଉ, ସବୁ ତାମାନେ ବାଦ୍ୟ ବାଲେ, ଗୀତ ବାଲେ ପ୍ରାୟ ସବୁ ତାମାନେ ଆକାଶବାଣୀ କଳାକାର ହେଇଗଲେ। ସେ ହେଲା ଉତାରୁ ବି ତାମାନେ ଗୁଟେ ସବୁ ଗୁଟେ ସୃଷ୍ଟିର ଗୁଟେ ନିୟମ ନାଇଁ ନ କାଏଁ, ଆରମ୍ଭ, ବିକାଶ ଆର୍ ବିଲୟ। ବୋଲେ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ସମୟ ହେଲା, ବୋଲେ ଟିକେ ଡିଷ୍ଟର୍ବାନ୍ସ ଭିତରେ ମୁଇଁ ଟିକେ ଅଲଗା ପ୍ରକାର ମାନସିକ ଇଏ ରହେଲା। ତାପରେ ମୁଇଁ ଆସିଗଲି, ଧନୁପାଲିରେ ଗୁଟେ କ୍ଲାସ୍ କଲି। ଧନୁପାଲିରେ ପାଞ୍ଚଟା ପିଲାଙ୍କୁ, ଖାଲି ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଶିଖାଲି। ସେଥିର୍ ଭିତରେ ପାଞ୍ଚ ଜଣଙ୍କର ଭିତରୁ ତିନି ଜଣ ଇ ଲାଇନ୍ରୁ ପଲାଲେ, ଦୁଇ ଜଣ ରହେଲେ। ସେଟା ଆମର୍ ସୁମନ୍ତ ପାଢ଼ୀ, ମଣ୍ଟୁ ବୋଲିକିରି, ଆଉ ମହେଶ ପଟେଲ। ବୋଲେ ତାରୁ ଫେର୍ କେନ୍ତା ମନ୍ ଆଏଲା ଯେ ନାଇଁ, ଆଉ କଟକ ତ ହଉଛେ ଓଡ଼ିଶାର କଳା ଆର୍ ସଂସ୍କୃତିର ରାଜଧାନୀ। ମୁଇଁ ଯାହା କଲିନ, କଲିନ, ଯେତ୍କି ଦିନ୍ ପାର୍ ହେଇଗଲାନ, ହେଇଗଲାନ, ଆଉ ଇ ଯେନ୍ ଗୁଟେ ରିଚ୍ କଲଚର୍ ଆମର୍ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ସମ୍ବଲପୁରୀ ଲୋକ୍ ସଙ୍ଗୀତ, ତାର୍ ପ୍ରଚାର୍ ପ୍ରସାର୍ କିଛି ପୂର୍ବ ଓଡ଼ିଶାରେ, ପୂର୍ବ ଓଡ଼ିଶାରେ କରାଯାଉ ବୋଲିକିରି ଚିନ୍ତା କରିକିରି ମୁଇଁ ଇନ୍କେ ଆସିକିରି କଟକରେ କଳା ବିକାଶ କେନ୍ଦ୍ରରେ ଆସିକିରି ଜଏନ୍ କଲି। କେତେ ମସିହାର କଥା ଇଟା? ଇଟା 2000 ମସିହା ଅଗଷ୍ଟ ମାସର କଥା। ମୁଇଁ ଆସିକିରି କଳା ବିକାଶ କେନ୍ଦ୍ରରେ ଜଏନ୍ କଲି। କଳା ବିକାଶ ଇନୁ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶିଖଉଥିଲେ ଇନ୍କେ ଆସ୍ଲା ପରେ ବି? ଟୋଟାଲି। ସେ କଳା ବିକାଶ କେନ୍ଦ୍ରରେ ଯେନ୍ ସଙ୍ଗୀତର ଯେନ୍ ବିଭାଗ ମାନେ ଥିଲା, ଶାସ୍ତ୍ରୀୟ ସଙ୍ଗୀତ ହଉ, ଓଡ଼ିଶୀ ସଙ୍ଗୀତ ହଉ, ଓଡ଼ିଶୀ ନୃତ୍ୟ ହଉ, ତବଲା ହଉ, ଭାଓଲିନ୍ ହଉ, ଫ୍ଲୁଟ୍ ହଉ, ତାର୍ ବାହାରେ ଇଟା ଗୁଟେ ଫୋକ୍ ଡ୍ୟାନ୍ସ ସେକ୍ସନଟେ କ୍ରିଏଟ୍ କରାଗଲା। ଆଜ୍ଞା। ସେ ଫୋକ୍ ଡ୍ୟାନ୍ସ ସେକ୍ସନଟା ଟୋଟାଲି ମୋର୍ ଦାୟିତ୍ୱରେ ରହେଲା। ଆଉ ଇନୁ ସମ୍ବଲପୁରୀ, ବେଶୀକିରି ସମ୍ବଲପୁରୀ ଲୋକନୃତ୍ୟର ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ କାମ ହେଲା। କିନ୍ତୁ ଗୁଟେ କଥା ଏ, କଟକରେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭାଷା ଲୋକ ନାଇଁ ବୁଝିପାରନ୍। ଆଉ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସେ ଅଞ୍ଚଳକେ ନେଇକରି ଗୁଟେ ଅଲଗା ଭାବନା ବି କଥା କୁହାହେସି। କେତେ ଦୂର ସତ୍ ଦୁସରା ଏ। ଇନୁ ଆସ୍ଲେ ଆରୁ ଇନୁ କଟକର ଝିଅମାନଙ୍କୁ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶିଖାଲେ, ତାଙ୍କର ଆକର୍ଷଣ କେନ୍ତା ଥିଲା, ତାଙ୍କର ରିଆକ୍ସନ୍ କେନ୍ତା ଥିଲା?